Ripengrang, kon ia Follow Teer Target channel-ona da·o na·simang nikirangna gita man·enga, Follow Teer Target channel-ko ripengrangmo. Da·ode ripengrang na·simang skanggipa date-ko name dake nirangbomo. Ian October 1st ong·ehamo, ja 10 mo. October 1st, ja 10, 2025 ong·eha ripengrangmo. Ian October-ni skanggipa sal ong·enga. Na·simang jerangan ia October-ni 1 tarikko sabarangde nirongenggen, baita nambarrangko kal·a. Na·simang baita nambarrangko calculation ka·eming na·simang man·a. October-ni 1 tarikko na·simangni calculation baksa ba angni calculation ka·emingna man·gipa baksa na·simang meligrikemingna kal·na gita jokanko ripengrangmo. An·ching da·ode skanggipa previous result-rangko niranggen ripengrangmo. FR-o, ian FR-ni gita nirangenga. Plus iano SR-ni gitaba nirangenga ripengrangmo. First round-o baita nambarko kal·a ripengrang. Iano first round-o mai ong·enga. First round-o ian 42, dakemna second round-ode ian 85-ko kal·ahaba ripengrangmo. Dakemna, anga na·simangna house line-o mai dakemna on·atachim ripengrangmo. Iano anga house line-o ba ia ending line-ni gita 1 ending, 2 ending on·aha, aro ian 5 house-oni ja·mano ian 3 house on·aha ripengrangmo. Da·ode ripengrang na·simna ia ending-san success ong·atna gita man·aiaha. Indiba na·simana game code-e anga baitako on·achim mo ripengrang. Da·ode an·ching game code-koba niangna. Game code-ko 1, iakode na·simang chanchibo iade game code-mo. 1, 3, 4-ko on·abamo. Da·ode ia 4 game code-e, 4-de FR-o ian 4 house 100% success-ko man·aha ripengrang, indiba na·simna gutiko success ong·jamo. Comment ka·gipa donga, saksa mande game code-ko nangjawaha, on·atnabeha ineming aganatenggipa donga. Indiba na·simangara jerangan ia angni video-ko nienggipa gimikan game code-ko nangjawama, nanggenchima ukode ma·sina gita man·ja. Indiba nangjawa ong·ode, darangba comment-o nanga nangjako aganatja ong·ode, da·aloni last on·atna gita jotton ka·kugen, indiba next day-onide game code-ko on·atjawaha, na·simang an·tangtang game code-ni gitaba na·simang tariemingna kal·angbo, andakemina na·simang an·tangtang calculation ka·emingna jekon man·a, ugita na·simang game code-ba kal·angaibomo ripengrangmo. Nangja ong·ode anga maino on·atgenmo, game code-koba nangja ong·ode anga game code-ko on·atjawa. Game code-o pangchake na·simang jekon single man·a, da·aloba na·simang, mainigimin anga na·simna game code-ko on·enga ripengrang. Na·simang ma·sichakbomo. Mainigimin anga na·simna game code on·enga. Katani gita 1, 3, 4-ko anga na·simna on·abamo. Da·ode na·simang single ia 2-ko man·ode, na·simang 2-ko man·ode, 12, 32, 42 dakemingna na·simang kal·na gita man·gen. Uni giminsa na·simangna game code-ko on·engachimmo. Indakakoba ma·sichakja na blok dakgiparangde jara gokarangde ripengrangmo. Maiko agangen. Madarchod saya mande ma·si jorgijagipamo. Ade ma·sichakgijagipade ka·onanga sokai ripengrangmo. Nisrangnabe, unsubscribe ka·e re·angsrangaibo set laura. Diba jerangan namgija chanchipanabe mo. Saksa comment ka·gipakosa anga gisiko ding·eming aganataia. Deming da·ode na·simang joljol ian 1 tariknamo. October 1st-na na·simang house aro ending-ko nirangaibojok ripengrangmo joljol somai kuriatgija. House line aro iara ending line ong·eabamo. Kalian chikbre ja·enga ripengrangmo. Double double sena nango ga·ake house line aro ending line. Eba hapsan chikangaiaba. Da·ode house line-o anga ian 0 house-ko man·aha, 6 ending man·aha, 9 house-ko man·aha, 2 ending-ko man·aha ripeng ne. Da·ode na·simangni target baksa iako exchange ka·e kal·bo. Ianoni gutiara badia important guti ong·achim na·sima name dakenba nirikbo, anga na·simna select ka·e on·atgen ripengrang ne. Da·ode ianoni important gutide ong·e ripengrang ian 06, 96, 02. Deke menade 02 ni ja·manode badia guti ong·skaenga ripengrang iano. Andike mena ong·gen ripengrang iano. Baita ong·enga iano. 60 mo. Da·ode na·simna ia guti ge·briko select ka·e on·aha, na·sima kal·angna gita man·gen FR aro ian S alo mo. Da·ode na·sima iako joljol screenshot ka·e ra·bo plus noto ka·e ra·bo, je dakode na·sima altue ni ra·na gita man·gen. Iako niani ja·mano an·chingde hit gutiko nienba ra·angna gita man·gen. Ripengrang jeran ma·sirikja gital dake nitaiaibo ha mo. Da·ode joljol na·sima on·atenga ian hit guti ong·gen mo. Hit gutio 91, uni ja·manode 52, 52, 74, 74, 69, aro uni ja·manode 30, ja·manode 64 mo. Da·ode ripengrang na·sima iako jerangan kal·engachim FR aro ian S alo na·simang kal·angna gita man·gen. Ianoni guti badia most important gutirang ong·achim ripengrang na·sima name dakenba nirikbo, anga na·simna select ka·emingna on·angenga mo. Ianonide ong·e ripengrang ian 91 important guti ong·e ripengrang. Uni ja·manode, da·ode ianoni ong·enga ian 52 ong·enga, uni ja·manode badia guti importanto ga·akskaa ripengrang iano. 74 mo. Ia kosak line-ko na·simnasa on·ajok important ka·e ra·china gita, uni na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus noto ka·e ra·bo, je dakode na·sima altue ni ra·na gita man·gen. Jeran ma·sirikja gital dake nitaibo ha ripengrang, jeran ma·sirika na·sima joljol normal gutiko nienba ra·angna gita man·gen mo. Da·ode ong·aigen iano normal guti. Tekemana normalni gita na·simang ni ra·angbo mo. Normal guti na·sima on·atenga iano 36 ripengrang. Neken ja·manode ian 93, 36, 93. Tekemanade 12 aro ja·manode ian 68 ong·enga. Uni ja·manode ian 41, 23 ong·enga ripengrang ne. Dabaten na·sima iako FR aro ian S alo kal·angna gita man·gen. Ianoni guti badia most important guti ong·achim ripengrang na·simna anga select ka·emingna da·o on·angtaigenok mo. Name dakenba nirikbo, ianonide ian 36 mo, 36 important gutio ong·enga ripengrang. Aro uni ja·manode ian 93 ba important guti ong·enga mo. Da·ode na·simang nikna gita man·enga 93, 36 aro uni ja·manode badia guti important gutio ga·akskachim ripengrang iano. Ia 23 important gutio ga·akenga ripengrang mo. Da·ode na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus noto ka·e ra·bo, je dakode na·sima altue ni ra·na gita man·gen ripengrang mo. Iako niangani ja·mano anga na·simna game code-ko joljol on·angen. Jeranga namnikgipade kal·bo, namnikgijagipade donangaibo mo. Ripengrang, uakasa na·simna aganenga. Jerang namnikgipade kal·atna gita man·gen. Nim na·simna namnikgiparangade on·atgen, namnikgijagiparangde maiko agangen mo. Nigijaba donaibo, re·ba re·banabe, niba ninabe mo. Confuse-ba ong·timnabe mo. Aro matnanganikoba ra·banabe mo ripengrang. Ia sabamo an·chingde 6 1 3 de na·simni single maiko man·a unbaksa na·sima iako meli kal·taibo. Dalo ba ripengrang ne. On·atenga na·simna game code-ko. Na·simang 1 man·genchim, mai man·gen na·simang, katani kata na·simang 9 man·ode mai dake kal·na gita man·gen, 9-ko house to man·ode, na·simang house to man·ode na·simang mai dake kal·na gita, 96 kal·bo. 91 kal·bo aro 93 kal·bo, ia guti na·simang single house man·gipa donggenchimode na·simang ianon 100% success-ko man·aigen. Uni giminsa na·simangni jeko man·paa uni baksa na·simang melie kal·china gitasa na·simangna game code-ko on·enga ripeng mo. Indiba agangijagiparang mitamde nama agan, sorry, game code on·atakoba namnikbea. Ua aro mitamde namen namen comment ka·a, dakgiparangni gimin namen kusi ong·a, mitelba mitelbea, indiba namgija agangipa sera bera katta dal·a dakgipa uakode angade ka·onangskaa ripeng mo. Sokjaengaba ong·ja, ong·jaengaba ong·ja ripeng mo. De ripengrang na·simang iako niani ja·manode, iasan ong·aiaha video-de. Jerangan iani video-ko bon·aona chakchike nisoachim nisongba sakanti pilakon mitelbejok ripengrang, name dake kal·angchimbo sakantinan all the best, pilakon bye bye ripengrang ne.